یحیی هیرودیسٚ حاکمَ توبیخ بوکوده، چونکی خو برأرزن هیرودیا امرأ عروسی بوکوده‌بو. هنٚ وسی هیرودیس یحیایَ زندان تأوده. چه خبر؟ امأن فأرسه‌ییم ناینٚ شهرٚ دروازه سر، بیده‌ییمی ایتأ جوانٚ جنازه‌یَ بردن دیبید. او جوان ایتأ بیوه زنأکٚ تنها زأی بو. وختی عیسی او بیوه زنأکَ بیده، اونٚ دیل بوسوخته، اونٚ پسرَ فندرسته و بفرمأسته: ای جوان، ترَ گم ویریز. هو وخت او جوان ویریشته، خو جا سر بینیشته و عیسی اونَ بسپرده به اونٚ مار. اونَ وأورسید: تو هو مسیحٚ موعودی کی قراره بأیه، یا وأ ای نفرٚ دیگرٚ رافا بیسیم؟ اوستاد. اوستاد. یحیی امرَ اوسه کوده ترَ وأورسیم: تو هو مسیحٚ موعود ایسی کی قرار بو بأیه، یا وأسی ای نفرٚ دیگر رافا بیسیم؟ اونچیی کی بیده‌ییدی یحیایَ بیگید کی چوطو کورأن دینیدی و شلأن راه شیدی. خوش به حالٚ اون کسی کی مرَ شک نوکونه.